Apa yang paling? Sagu apa, duri atau baru? Ini duri. Ini yang baru. Kalau yang ini bamir. Produksi mana ini? Dengan itu. Oh, mana itu? Iya. Kalau makan itu pakai sagu. Enak.